Эки хүннүң мендизи-биле, хүндүлүг бижиктилер. Бөгүн болза бис «Знай наших» деп бистиң рубрикавысты уламчылап турар-дыр бис. Бистиң бөгүн аалчывыс Ооржак Григорий Шүлбен-оолович. Григорий Шүлбен-оолович, бистиң бижиктилерге солун боор кылдыр боттарыңар-биле таныштырып, боттарыңарның дугайыңарда чугаалажып көрүңер. Мени болза Григорий дээр, кадайлыг, үш ажы-төлдүг мен. Улуг уруум Благовещенскини дооскаштың, ам ветеринар кылдыр ажылдап тур. Беш харлыг уйнуктуг мен дээр бе? Ам 43 харлыг, ол хирезинде бо үеде беш харлыг уйнуктуг, бистиң ам тыва өг-бүлениң төлээлекчизи болуп турар-дыр силер. Чогум ам ажы-төл азыраар база берге-ле ой-да. Бистиң ам бо, анаа чаңгыс бистиң бижиктилерге билдингир кылдыр, кандыг силерге проблемалар, шиитпирлери бергедей бээр айтырыглар турар-дыр, хөй ажы-төлдүг кижиге, чугаалап берип көрүңер. Ам бо хөй ажы-төлдүг болурга, школаже киирер, ажы-төл азырап кижизидер, кандыг кижи болурун кижи база өөредир. Ам эң кол чугула чылдагаан бо бергедээшкиннерге таваржыр дээр болзам, база бо чаа дооскан уруум болза, ам ажыл айтырыы бир берге боор-дур. Бистиң аныяк командавыстың база бир активный кежигүнү деп чугаалаар бе? Бистиң амыдыралды, социал-экономиктиг, бистиң республикада байдалды дыка эки билир, бодунуң эртеминиң талазы, тудуг талазында ажылдап турар бис-даа, Григорий Шүлбен-оолович. Ынчангаштың база бистиң Тыва Республиканың чонунуң, бөдүүн чонунуң проблемаларын база эки билир. Силерниң эскергениңер, эң кол үш кандыг проблема бар бистиң социал-экономиктиг байдалда республикада? Эң кол айтырыг дээр болза, ажыл чок айтырыг. Ийи дугаар проблемазы, Кызыл хоорайның ам кара ыжы, үш дугаары, черле кыттар эң кол дүвүренчиг айтырыгны көдүрүп турар айтырыг ол-дур. Ам дараазында мындыг айтырыг бар аан, Шүлбен-оолович. Ам бис дээрге ам чогум шуут аныяктардан база үне берген улус бис-даа. Ам ындыг-даа болза, ортумак назынның улустарынче кирип турар бис. Ам колдуг кезии ортумак назынның улустары ам бистиң партияны көңгүс билбес-даа болгай. Бистиң партияның идеяларын билбес. Ынчангаштың чүге бистиң партия мурнундан киржир деп саналды хүлээп алдыңар? Коммунистиг партияны чүге шилип алган сен дээрге, бо коммунизм үезинде тывалар болза-даа хөй өскен улус бис. Ам бо үеде өзүп турар-даа болзувусса, ол коммунизм үезинге четпес-тир бис. Коммунизм үезинде тудуг суурнуң кылынып турганы дыка хөй. Ынчалгаштың мен ол коммунизм үези ам-даа биске турар болза эки деп санаар кижи-дир мен. Чаа бистиң Тыва Республикавыс тургустунуп турган үезинден тура ам алыр болза, социализм үезинде дыка хөй суурлар туттунган, школа, садиктер суур бүрүзүнге турган. Ам бо чаа үеде харын ам чаа суур немешкен деп чүве-даа чок. Чүгле чаңгыс Көк-Чыраа бар-даа. Ам Көк-Чыраада школа, садик бар бе, ону мен билбес-тир мен. Ынчангаштың ам анаа чаңгыс чонга болза ам чүнү чугаалап болур силер? Чонга болза, ажылчын кежээ болуңар, өөренип алгаштың эки ажылдаңар деп-ле чагыыр-дыр. Ону өскем. Бистиң ам тыва аныяктар суг болза арагаже сундугуп кирип турар дыка улуг проблема. Арага айтырыын хоруур дээрге, Тываже ам ол самолёт-биле кирип турар арага эвес. Чүге, Тываже ийи орук бар ийин. Шуут хоруп база болур бис. Ам чалза чонуң ол арага ишпес деп чүвезин ам эдер ужурлуг ийин. Арага иштиң бир хөй чылдагаан дээрге ол ажыл чоктуң салдары дийин. Бир-даа дахан база шын дийин даан, чүге дизе ам кижи бүрүзү бодунуң сонуургалы-биле ажыл чок, сонуургалы-биле амыдыралын шуудадып шыдавазындан база бооп болур. Ынчангаштың ам бир эът ам орустаар болза ам культура питья деп чүвени эки өөредир ужурлуг ийин даан. Ам чогум мээң эскерип турарым болза, мээң бо чурттап кээштиң, ам бо өзүп орар аныяктарывыста база шуут-ла ындыг арага ижер улус база эвээш-тир ийин. Ам бо инженер тудугжулар аразындан мен чаа эскерерим, бо аныяктарда ындыг чок. Бо эрги бичии кезек тозан-дазан чылдыг улус-тур, ындыг улус чок-тур. Ортугу, ортаан азылыкчылары дээрге болза бо хире сайзыраңгай үеде кижиниң сонуургалы ам бар чүвелер бар чүве-дир ийин даан, чогум. Сонуургалдыг улус черле чогум аңаа кирбес-тир. Ам шаандагы коммунизм үезинде ышкаш кылдыр трудовой колониялар дээрге чүве ийик аан. Ол трудовой колониялар, ол тунеядство деп турар, ол черлерни катап киирер бис кижи дейм. Арагалап туруп, ооң кол шиитпирлээр болза, анаа күш-биле ажылдадыр деп шиитпирлээр ол. Ам бир-даа талалыг болза, көдээ суурларда ам ажыл чогундан база улустар база дыка хөй улус араганың аспаанче кирип турар дийин да. Ынчангаштың бөгүнгү болза дамчыдылгавысты доозар-дыр бис. Биске кээп интервью бергениңер дээш улуу-биле четтирдивис, Шүлбен-оолович. Ужурашкыже байырлыг.